Diggoo waamma diggoona beetote oogeti Kafi Televizhiinee dabbechina'ot, waamoonoo waamma diggoona 2018 maaree natti gannee baarooch diggoona shaggitote getoochuna, oogeti no dabbechina'ot. Laanaach gannee baaro bi tunooch tiitona ikke iibbeenon yecha studiyooch giddatone. No iibbeeno Kafi guudee inde qeejjechi Doono Indaashawu Kabbadine. Doono Indaasho, nooch goono itti waatooch Kafi Televizhiinee shigoona oogichaa galletoon. Waamma diggoona gannee baarooch shaggitote. Eshi laanaachee nooch beeti gooroona ikkikke echeena'on tiijji bee, kaayi bee sheelano dabbechina'o noochi dibe no yagemo. Laa batti battichooch no waatamoona laa Doono Indaashi boo gurmaashittinee gooroona. Gamene shuunon shuunee bee yaggitinone, shuunooch no gimo yaafalla. Kafi guudee inde qeejjecho tuneqqi ebichi itti bomoyi aaf, itti aabichi shiijje iinchito? Alla booch ittichi gurmaashittinee gooro wotta alla amoon shaahe? Ikkine kimooche bedaa beeti doyee gooro amoon shaahemona qati jibo. Ta shiijeto yaw Gimbee dubbiyooche. Gimbee dubbiyooche Diri Goom getebeeti katamooche ta shiijeto. Yaw bi aafe ta andina ta biina ini Bonga beeyina. Bongi aggaaxamu taachi yeqefitinona. Kaare boono getena. Ta andichi xibeeno beeto Diriye. Diri. Diri tun tigarooch arooch, amma arooch taan biishetinone beeto. Arooche tiiyaa yaw ta andin indin tookka, imana aro tarijeto. Diri Goomi getebeeti timirte kexooch ikkinooche tiiyaana shirittinoo bedaa ta tamaaritinone beeto. Shabaattinooche shimittinoo bedaana wotta Gimb ta tamaaritinone beeto. Ufa. Ufa. Yaw Gimb, and Gimb guttinne daqqe doyee kexooche geta. Yiixinooche tiiyaa 12noo bedaa wotta Bongi. Aroba Bongi guttinne daqqoone, and Bishaaw Wolde Yohannis guttinne daqqe doyee kexooche geta ta tamaaraa ciichito. Are gub, yaw 81ch amete mihiretooch ciichit, 82 amete mihiretooba Jimmi TTI wochi ta geeto. Jimmi TTI wochi ciichaana, ikke natoyi gub Maaji getebeet showooch gutte nato dojjecho tunaa arota shuunetinone beeto. Laa arooche gutte natoyi gub ta waana, Kafi guudooch ta waato, Kafi guudo waana Bitti dubbiyooch. Jini doyee kexooch keejje nato shuunet. Arooche wotta Tuggee doyee kexooch, andu Bitta getone. Ikke nato ma ta shuunetinone beeto, aroyi gubbi illa 88e shiiro wee 89 akkaabooche tiijjaana Canni ta geetinone beeto, Canni Ukkurtinona, Canni dubbiyooch ta geetinone beeto. Arooche wotta Ukkurtinooche kechaana, Shishindi guttinne daqqe doyee kexooch uuche nato ma ta shuunetinone beeto, 90 daggooche tii 95 bedaana. Are gubbochino wotta ta shuumetooch ando Canni dubbiyooch aqim ginbaata tona, arooche afe gubaa'e tona. Arooche wotta Bongi katemi qeejjecho bedaana, ikke shiritti agano ta shuunetinone beeto. Arooche baalemuya tunaana wotti no Canna mes. Canna maana, ikke gutte nato shuunetoyi gub, Canni paartee koore kexi wullo tunaa gutte nato shuunetoyi gub. Inichi 2003ch andire guudee koco kocee beetana. Diggittrunaa qeejjee yaabee wullo tunaa ta waatone beeta. Aroyi gubbi illa wodde xaa'o wotta shuunetinone beeto, baalemuya tunaa iiwooch shuunet. Doyee yaabee wullo tunet, paartiich biqellich maggee kocee yaabecho tunaana, katamee koco tunaana, gubbe wotta paartee koore kexi, guudee paartee koore kexi, Bilxiginnee paartee koore kexi wullo tunaana gutte nato damba shuunetatinone beeto. Illa andin andire woraafo kocemoona wotta 2014che tiijjaana and bedaa guudee qeejjecho tunaa shuunaa bi shuunoone beeto, qaamno ne biisha. Oogichaa galletoon Doono Indaasho alla, ebi yaabee gooro kettoto no moochena maggee goorona, ebi yaabee goorotino chala and beeti, laa and wodde kalloon gurmaashe yaabechun besh besh ikkikke xaamitooch bekkeebeete. Baroo baroo dubbi waana amoona wodde kalloon koore kexooch. Gurmaashe nooch beet bushoon yaabe talla and ittochi yaabee goorooche wee biisha ariyoochena, be amsha moondo yaabe dute shalligoo beet. Illa gurmaashittino gaawe mooyone getoon. Yaw gaawe giido beet goorone. Wotta andire andire teknoloojin gaawuchi daamooch, yaw qello kaamoona biraami beetino beeti gooree wee, daggoon beet mooyon shemmo no tunaba, bare teknoloojin gaacho no tunaba. Kitamito beet mooyon tunaba, aagito beet mooyon. Ulla gaafchi ariyooch gaawe gooroon, gaawe giido, gaawe ariyo. Kaat kaate shuunooch gaachemi goorone bi tunebeeto. Ikke shuunooch ne giyemona maach beechan shalligaa beeton bishaani no beete getoon. Maach ciinni qoyta emoch, woy mo gaawtone gondone getoch, oogeto mo ketto bi tune beetino beete geto. Shuunon ne giimmona gin wodde challenge no beete, de bekke beetino. Maacha bekkiyano, aru giimma. Ikke moon af daamoch, afaaf kichichoch, xibitino uyoch, goorona jichoch. Gaaw beet mooyino beete. De wodda men shuune be geta gete beet mooyino wodde gaanno. Gaaw beetino beete. Wodde areechon bi gaaw beetino beete. Maaj giimmona are mooyino shappi moon be, dane beetino beete geto. Ebin goomi daamoch na ikki kaallo, yaw, afaaf ne beete, mooyino beete. Ikke moo wa, magge moo wa gaata kaate gibine guudi mooy beete. Lenchi mo gajjito ake echacho te beete shalligen wodde kaallo wa ete. La macce qeejjocha wotta bu mooyino wodde kaallo. Ha, besho gaawi. Beetir tenon gaa ciin in goomina. Taatet goomine biyammin non, bi biichemmin non daamo gaawi. La no wodde gurmaashitine goorooch and ukurtinooch, tagiyet goorooch. Hayilon gurmaasha biin tagiyeto. And chan tagi goora. Dubbi hille qeejjecho tuna tayitinon beeto gedo. Are goorooch bekke beet mooyino. Yaw, afaaf non halla ke shuniyache, ibeet yo chaga na jinane, afaaf kine, hinneno beete, guub illa hamma be, qoppo beete, amo beete, amo beete, barawaane doyo beete, aron ciinni bele beeti, hinno amu shaahena, beet magge moo amu shaahi beeto. Taato gete beeto moochi, no jinne moona, bulle moona biksho beeto shaahi beeto. Bulle iko beeto, bulle ariyo beeto, bulle gijjo beeto. Ari be shuuni ari shaahi beetone beeto, te gete, macc no jin moona, taate gilo geto macco. Macco ane daanem gijjini wochi, maccooch gallami geejje iriton biishooch bi hamme beeto, bi macci tunete mooy aallo ne geto. Aron wotta, aabi shiichi boona beet mo yame kichochena, yamu shiichochena. Asheeno wotta ibaari, bichi, daqdaq hone bikeche minon hallochena, aron wochi qoppochena, dabbona deggo gedocha beet mooyino. Gaawchi amo gaawi, la shuunon tookki waa beet mooyino, beet goodooch. Gurmaashitino gaawi gooroone, gurmaashitino gi wotta gaawchi hami beeti, woddeno beetete, daggoochino che beetino beetete, gin gi ina, tookki boye eche, be hami gaata, la maggiyache, maccoono wotta are daggo giji, bari beet moono, archa be deggo daama biino hami gaata, yaabo woddon, bi maggiyache mino be moon be shalli wonta beet. Land, wonde dojjechot ne ki barbar xaa'ooche, itti gaacon ta waaye tino ne gati ne beeto. Alla andi itti dojjechino, andi gaawa da obbe makke. Alla washin itti ciinne moona itti chala moona waa beeto mun tijji moona. Oogeto mun bi mirki beeto dojjechino. Alla birane beet mo che ikka moone ashon dano hakke gedo na xibon dano hakke. Landi dojjecho woddon shalligo aakkache. Ta shalligo aakkemo wosani dino bache. Gin tune taawo taame wona taachi dojjechino wodde kal kal tarana beetino ne beet. Teacher ina boono taana ne beet. Astamari teacher ibekachtina. Taawo gab ki beetino hini kote be beetino beetete waama digga beet ne beeto beete. Amo gache boona amo deggona i beetino beetete. Gomo chanko ambono daane gaata, baqa mini xibitinona. Digge be diggo bi gadish. Barit, fiqiroon bi imi beeto gedan. Gurin gudera gobeet wodde dubbiye nooch hameet, ni maach beeta nooch hameet. Shayo challan hikimine taqwamooch hameet, hikimine taqwamooch hameet ta gada doktoro taabin batet. Gene inde taachi dojjechon yaani, ebo mo ta dojjeton yaani, ema ina. Bi gedde tin kibi kaaba moon jinne moona, hayiloona bi mikri be. Wodde xaa'ooch beetete. Tamarki buusheen wodde xaa'ooch beetete, taan tookki shuune beetino woddeno beetete. Yaw and nooch itino manishono, gina daggooch, boono emi beet kebereeto. Oogiyoon jinne moon hayiloona. Bi rasi beetino ne beet. Oogeto mo, imro, oogeto mo baqa. Ne shuuna daniti shuunooche ikkemo. Min bushoon shaya jinna beetino beetete. Ni cho oogeto mo taan, bi mirki beetino ne beetete. Dojje xaa waa beet mooyino, wodde shuun daane. Wodde shakkan beetino beetete. Na gaawe moon hayilo. Dubbine kaji chitesh wottadane ahun, galla me gottona wa. La yaabechotino biqallich maggoona, and goorooch baro baro ina. Baro baro wotta kechi asheche ooge maggoone. Maggecho, yaabechotin gaata. Ketooch beet buushoon, maggechon shaggi be higgim aallo. Wodde kaallo, aalloona. Injoona barbar yaabe xaa'oona bar tibiya me beet goodooch. Baro baro baare goorooch magge gette. Andit, la Kafi Guude Qeejjecho tana ki yaabe beetota. Yaachi so beete gedan oro hanaach gaanno tuna gaata hanaach injo beete gaata bar xaa'ooch hamma le beete goodooch alla. Kecha shona barona la bichiki shuune ibe shu hakke beete gedan katichiwa. Ooge maggoone betine beeto. Baaroo amona baaroochi noo hizbo wodde kibiroon ciinne beeto. Bi kachemtaa, tokki bi kachemtaa, bishara tu bi beechemtaa gooro. Wotta baaroon oogire beshoon gaayi beeti mooyo iche beeti goodooch. Haylo na maggene bijiche beeto. Noo amona wotta bat timochina illa andi sibsabo beete hamma beeti tune chego beete hamma beete amona haylo na boonishi qiri beeti no beeti. Hin qanneti mooyon maayon uyon uyano abshine memo. Immi shalligoona. Taa wotiya bedda na maayo uyo kikal kote beeti no beeti. Waa kaarata beeti no beeti. Gubbe gini lan doya doya no ammiti no beeti. Mooyo la gubbo tiyacha afa biyami beeti goodooch. Beteley afa waasan bije kebe goora. Ganno baaroochi baaro bi jeketa gannon no beshitin no beete, faaskon no beshitin no beete. Ini yemeni shaddiyo maskaram ikkoon no beshitin no beete, qoppoona no beshiya beetin no beete. Alla ini kaamoon no bemo gaatoona qoppoocha mohecha na, aroocha maataaha na. Baaroo tokki kaachimo, baaroo tokki miichimo, miichaa na gaayaa men baaroo beshi biyammi beetin no beete getoone. Ini liyawo maacha adaro tunati goodooch. La taate adaro yechcheti goodooch, laabchon akkiyache getane. Are moon, ini shiichoon imona, ach beeti, kecha sheeno la boono ayim, boono doyem nooch. Ikka buto ka yibaata no beeti, no beeti. Booni sholla ciini, ciini, ciini na. Doyi boono tin no beeti getane. Minalbat agatamo ndewum, yaw, hamme hamache beeti mo shiichi boono gaabi beeti noone, beeti baaro amona. Ebichi noona la yaw, taami gaato, yaw, tushka wotta uchot, shafani boote beeti mo. Amma chake koona moono noorana beetin noone beeto. Doye he yaw, guddi guddi doye he. Kee halafinetu beeti goodooch. Are halafinetu dee beeti, adaro beeti, daa beeti, chaano beeti. Me moongo mo noorufi gaata wotta, are gommona weem baare irteno beeti, shapi mooyeno. Bi shaapache mooch. Yaw, noochi beemon, yecho taatet gommona amina. Boonishi noo wosanit gommona, yaw, tezino gaddibena. Woye shuunoon kichoo cham beeti. Shiiche muna. Shuune bee shuunoon la beet. Alla baaro bii suna qoodooch baaroon dabbachina wolla. Alla doonu Indaashino shaabchi duubone kacano qajjano boono getachem qoodooch. Ekalla itti shuune mikke duube gaata noo dabbachina ooch. Alla mam duuboon shakki boona aroon dabbichi dash wotta bon getochi. Alla duubi kaaso wodde maggoone. Wodde kaalo duube beet moocho ammaachi. Duubem duubon bulli nanta woddon, sika shunno. Duube beet. Baare duubon tune si goodooch. Wodde duubi noone. Wodde kaalo shuunooye. Shaambela Asraatichi mashaamo tune beebeeton. Kaachemo gaade gaa. Ogeetno dabbachina kila mashaamo tune beebeeton. Duubone kaacichi teshi wottadane yihun. Gallami yaqotnaba. Nochi mashamotuneba. Nochi mashamotuneba. Tichi naro emi. Tani hochi dikko. Tikka wajate chami. Tande chidikko. Ini bare shigona. Shute to shuneba. Shunono challeba. Tatona kare mochi. Yeri mullo emba. Echi tache chire mochi. Yeri de hogoja. Tatona kare mochi. Yeri mullo emba. Tache chire mochi. Yeri de hogoja. No malle barona. Yeri mashamotuneba. Ooget noo dabbachina wotla mashaamootinee beebeet duubon, noo Guudee Inde Qeejji doon Indaashawu Kabbad kachaaroon dabba wotton and kamoona barechooch noo hammemo. Ando noo qannayoo la dabbiinee beeto ka barechooch beshaboon la and beet yaabe gooroona, ebi aaf beet yaabe gooro beet la and noo beeget noo inoona noo beeget gooree noo beet. La itti beegetoochena aabeene maggooyi beetoon tiijiboon. Yaa boolla bulliyoona maggoone, kette yaa boolla la shuunoon maggayi jiinoochena. Yaa eche beete, echee noo gorgorooch dichi dichi boono waabeetinoone beeto. Mikniyaatum economy dichi waabeetino beete, technology dichi waabeetino beete, bara aagetoo beet mooyina'on ciinni aree mooyino noo an wom bi qaawiihe, noo aroon tookki taatoono qaawiihe beeti shalligoono beeto wod wod gommona, polotikoona tiibeeti echeeno beete, ekonomiina tiibeeti echeeno beete, maahibaraawi mooshoona tiibeeti echeeno beete, standard echo beete, shappitooch shakkiyo beete, echoo la dichi dichi bi waabeetinoone beeto. Izih and yaw daakki daakki bi waabeetino, yaw challenge daakki daakki bi waabeetinoone beeto. Gubbich wotaan de beebecho daakki daakki beemminoone beemo. Ashini qaatellino daakki daakki waamoona, biich qaato daakki daakki waamoona, menni ceechooch qaabeeti mooyinoon min shalligee noo taachi na mashaami hamooch maggi maggi beemminoone beeto. Nebi aaf beeti fiiwudaal siraato giidoona moochakki, Dergi siraato cuuchi aabichi giraamitinoone beeto. Ihaadeg siraato noo tunegaata nooga aabichaana xiyaaqoon afaana la beetino moochakki and gin maccoo tiijibeetechoon kabari daammina agibaaboona qaaroogi, min qaaroogi moon wochi beeti mooni moo qaawi aallegaata, toojo bi bedaani mooya moochiina iibeeti moono wochi, maccoon tookki tiijo qaawi wochi mashaamo qaabeeti goodooch la andin saatooch beeti mooyo beet qaatoon tookki, beet liijoon tookki, beet echoon tookki hamooch maggootinee waabeeti moone beeto. Indezih yaaroon yaw taatet gommona gaawichiina kupphe shuuno qaawiihe, mooyinoon gaawichi jiino qaawiihe, taatet gommona baroon tookkino hamee minnoocho ooget gommon commitment oogediina wochoon oogichi bi qaabeetino beete. And areddo ketti yaamxuun yaam beeta xuumoono iinjo gedo qaawiihe, areddootin yaam beeta xuumoono goppo qaawiihe, xuumoono shuuno qaawiihe getaan, and buushaan beeto oogishaan beeto kashe boona beeti mooyo wochooni himaach, aay xuumete kashe boona beeti moo wochooni himaach, izih gaamichiina hin qaatoon wochooch danbeet desh beddaaha beet adarajaajetoon gaawet gommona shuurikoona hamoono qaawi aallegaata beemi axxo and woogitoomin daakki daakki beemi beetino beet, beemi axxoona bi beeti daqooch yeshooch worooche macco kechee imminoo kallooch wodde moo qaawi shuunee malle tookki shexxi moo wodde echeen wotti beetino beet. Silezih moo wochooch wodde mooyinoon gaxarooch tuneba katamooch tuneba beet kaatera gogiijo qaawi wodde kaalloo tiibeeti mooyino taatee shuunoon noochin bootee beet mooyinoon wo taatee shuuno jenne moo wosane tashuutino gaata bulle doyi ciichi beet ashoon daamo akkaache bicha moo qaawi shuunee malloo gecho qaawi barbaree kaatoona shuuno biyechee imminoon halliina gibenikkiina min shuunee boocho gechiina xaa'o immiina dego immiina simmire taggedo beelich oogee maggoo beetino beetino beet. Doyoon tookki quality'n tookki tiibeeti mooyino beete, iiwoon tookki agelgilotimooch aggace moon tookki tiibeeti wodde moon shappi beeti mooyino beete, xaroon ceechooch wodde ayo, wodde yullo, wodde shalligoon bi qaabeetinoone beeto, maggi maggi beebeeti moone beeto. Ikke echoon, ikke yaabechoon taan eche beeto maalte togotoone doonon dash boo yaaben goorooch gonde moo boo ciingaata hayiroone boo shuutee beeto kaaroone. Beteleyi andi iibbaate daggooch gonde moo boo waayigaata, wee boo immeti shuunee daggooch haddi shakkiyo qaayigaata oogi giqqinee boo shalla ni ariyaana shoom boo shaayibeetona alli beeti mooni bi geti biiloch alla moo iberoone amoochet giqqinee moon tiijibiiloch. Aay, iberoone wodde kaaro taachi baahiri yaw kaaroon tookki yaammi bare social tooka kaachaa miicaa beehechoon gin min kaayoona miicoona woy tookki bemona shuuno abboomona bari beetino beet. Gezen shuuno layi ikke ichet assignmentoon antaa ashaayooch inde qeejjitino ichet, hin ichet inde qeejjitino gaawet gommona shootaa qaygaata la desh beet maccoom noona taachi noona biriti immiinoone beet. Ebichi gommona wotta bullichono bi daaqidaqoon icheta xaa'eeno beet, ebich xaa'oo beet assignmentoon gooroona kewu bi qaawi, turitino guuyee kewu bi qaawi, areemoon gubbi keechewu bi qaawiyaach la baro shuunee maccoo kooniyoona noochi maccee diichooch, noochi kitaamite diichooch andim beet goorooch la nooni damba kooniyoona waari echi machoon. Silezih ebin ariina biich ichet shuunoon saatoona gooroona kaatee shuuno bi qaygaata tuniyaani ina boombi giddigaata wodde kaallo iippi ta kaara beetino beete. Akkari moon shuuniyaachinina ebakka gooroona jiyaacha, akka turet gommona jiyaach koonino guuyaa beet, beet moon kaaro gin ta kaaro yaw are gubb besheqqi moomo yechaach, shuuno shuuniya beddaana gin beet moon taatet gommona qoppa kaaraana shuuno gijjo taamaa beetino beet, kemo duubemoona moo gaata yaw baata iippi ta beetino beete. Ebichi gommona wodde kaallo danbeetino duula beddaana taachi baahirin ariyes mikniyaata wotoono qaawiyaachi. Kemooch biisho immi kaate aree moo daachoo biree imminoon halloone immo shuuniyo qajito ebichi naboona ne iibeeti moo wodde kaalloon bi gaazaachenino beet, naboona shoo wodimmona nabee giidoon qaawaach. Naboo be moochakki adde nabooch ikke yaabecho wee ikke icheti adaro icheti asho beegaata, min nabeenoon biich inakki daachoo bechiyooch, aroo biich koto getoon biich icheti halaafinetoo aroochet. Silezih aroon aallaanoon aallebiya, ebi shappiibiya, ebichi naboona in haati naboona wee haati koora beshiya wee haati getta tigoodoocha iibeeti moon yechi waamoon daachoo rewaan biree gaata ibittoon beddaache beeti mooche yaw kaaro biina waatoone geta. Ebi beshecha gin koonoona bare gommona kaariya shuunoon tookki waati mootino qaygaata, shuuno maach beeti gommona ta koonoona kaaraariyaachan beddaan. Doyee kexoocho beeboon. Doo awukurtino ta giiti gooroocho beeboon. Experto tuna ta beeshiti gooroocho tuneba. Ta shoon tooka ta kaaraa beeto, taate maache shuunoon tooki hiishiti goomona. Oogichaa ta kaaraa beetino beeshi. Ebina shiresh landi kechoonalla asho bi yaabi gooree daggooch bi battiyan mooyina bee, maakket. Ta shuuneti gooree daggooch ebi moon ta danito wee ebi magge moo danitaa, ebi min noonalla besheti itti getemmi mooyo bee. Na wodde gooroo ukurtino ta giiti goorooch, yaw challenge arii gaannee noo waato. Challenge arii gaan noo waati goorooch yaw wodde moo bulla shalligo wakkiyaach. Gin wonde ta getiti tooman yaw batti batti ukurtine gooroo ta yechito aabichi canne dubbiyooch canne dubbiyooch tuneti giyaa ikke gutte agenoo, ikke ja agenoo yagaan ta beetana. Qoppo waa biyaanalla ubbe yaabechoo mulloona kindii beebeeti. Maajo, maacoona maachiyeet. Aree gi goorooche, aree goorooche shinnaye diyooch. Inna min ariikko noone arooba, ariikko bulloona hoonooche bitiiti noone beeto. Gubbe mooyo arooba mi deedeno shaggii deedeno shaggii beeta and. Immule mooyo agiro aabichaa, ikke kaalo kindiinaa. Ii beeto, alla yaadi qaawacho ne geto. Aree daggooch gaawotoo beete, gondo beete, amo beete, amo beete, biich daakki daakkimmona. Qoppe ta maajooch and taatiyaache. Hin mi kaatoona arooba bokkaashoo marebaa yaw guttiyoon ingidi doono Derejee Daakee wuchi mikitil president noon. Doono Sibaati hiniich zoonee astadaaderoon. Aree daggooche ciinaa, batti batti gattii giiti gurmaasho, iibbo amoye, ami raggoochoon aallo biine getina, ta gooree wochii, aroon yaabe getina. Gubbee yaabiyoo, ikka araa wuddeqa muushaaye. Gubbooch noo biikko ciiyaana. Min gooree daggooch hayilo noo ta gedito baqaa. Aree shuuno daniyaa, ta doojje shuuno ta shuunaa beeto geejjuwaa diyaach. Dikke moo waayi hallegaata wochenaa. Araa wuddeqe moon tokkodiyaano ta yagito. Tokkodiyaano yagaana. Baqaa ikke moo waaree hellen dubbiyooch keto moo hallegaata wochi, bi cinqetoon hayiloon cannegaata ta beetana. Gubbi araa wuddeqe moo qoppeyina wochinoo, taachi boono geta. Ta beeshiti gooroon shalligiyo. Guttinoo wotta hiniich lawuxe goorooba bunee salfoon tooki beeto moo hayiloona magge moone geta. Arooba timhirti moo wotta beeto, min bunee salfo waayi woddo araa beshimmona shomuloona shatii bi aalletinoone beeto. Gutte moone noo iriiteeto. Ikkinoo damba makalaakeyoon giye hoone, doono Masaash na arooba keejje beeto. Giye hoone, giye baqa taachi hoone beeti moo beete. Guttinoo hini beeti gurmaashi simeetoona, maachee simeetoona, ta gommii hiicho amo amo hayiloona iriitiya tunetinoone beeti. Silezih geenee noo beddaan indoom qollaree baqaa. And makalaakeyo gi gaata ikkeshoon gutteshoon gudo akkii. Aroo damo feqqaata wodde iriitooch noo giimmi noo beetache moomooch, alla waaree qolletooch ayin xaaqo amo tuneba. Makalaakeyo waaree beetache noo hallibe beetoon hachaan. Bichi gommo noo saakeyaache, biya uche shirte giimmo. Baqaa maatano uyano. Ooge toomo iriitiyaano tunnone beeti. Gommo besho hammo, gimo be gellich. Maatano beetino tunno beete. Aree daggoocho gommon lashiishin diye taammeto aragaageyooch. Arisaa too beeti hayileny baqaa. Xiyaaqee noo. Wodde xiyaaqo beet, wodde xiyaaqoon wochooch. Andand kaate wottoo bi qaaqaata beeti moo. Arooche wotaano amana gommo hiichee beeti moo. Na, baqaa beshe muushaache ooge hayileny fatano gooroon. Yaw. Yeeri tooka noo beshitinoone beeto. Ebi booshi boosh battiyaachet. Ebi shalligoo. Inna mulla wodde noo moochee keeteti gin wodde fatanee noone. Andin qammi goorooch tiijjo akkeyaaze shalligoo begellich maggo biitine. Oogichaa galletehoon. Ando noo guudee inde qeejjecho noo Kabbade wochi beshaboo, hin kexooche tiixe wochoona gaata alla Kafi Televizhiinoon inde qeejjechino deggii beeti noone, daabbii beeti noone, qoppii beeti noone. Alla and beddaana Kafi Televizhiinooche bo ciinnii beeti programooche. Alla oogeqqi boon shuuchii beeti programo aabine geteche beye. Alla itti shunniti woyee it maajigiiti programo aabine mooneqe, beeyeti hijji hooneqe. Programo ne daabbiyo. Daabbaana kiikaa boon indoom qoyito taamme mooyinoo beegaa beqqe keekoo, anaa ta beetinoone beeto. Yaw Kafi Televizhiin gaacoo immo bi qaabbii he beeti shalligoon, yaw wodde kaalo qaataa bi immoon noone too. Yaw wodde and gudde raggooch wodde teena wodde shappiti mooyinoo beechena gin. And Kafecho bi baatem, gaawuchiree bi baatem mooyo. And kitaamitoo beeti halli biichi gaannoo badde bi beqqe, moo badde wottawaa beeti mooyinoon kaateree daneree baroon toopi toopiyooch, amoono gaa noo qelli televizhiino aallo noo qaabbe moone yaw wodde saatooch, yaw maajo gudaa noo geto getaa. Alla bi tuneti goorooch programo ta gaabbiti goomona biya min min hoon aallo qaabbe he. Ebina beeti mooyinoon daabbaa ta beeti noo beeti kii kaalli gooroo ta muccamma yaw. Daaniyach gin gooro ta noomon ta kexo ta geem bekke Kafi TVn ta qechaa kexo beetaa ciinno aroon boono qechi beet. Ebinaa wodde programino daabbataa beetino ne beeto. Televizhiine roochaa la gonde immi mooyino aalle ne. Wodde no gaawetino. Gaagommon boono nami beetino beet. Betele hane giddiyoocha beet mooyo hayilona diji diji waa beetino beet. Aro giddii beet gurmaasheena'o, anaamino tuneba, gennono tuneba, oogetommon gaawuchi Amaarinaa giddii wochi Kafinaa boono giddii beetino. Oogetommon taabu organic giddii beet. Gutte noonon aabichi gaawe gommon beshiyeetena iibeet mooyon bushe no. Gaawet gommon hammi beete, woddo giccha beete iibeet mooyon zaramaa beetino beet. Ikkikke iibbeenon itto ceegii iibbaat beetoocha beet mooyino woddemmono boono wocho boono beshii beetino beet. Kitaamiton aroooch hammi beet programino oogetommon ta boono organic beetino beet. Wotani baarkitaamito dichit katameeno deebii itto bekki beet programino oogetommon gaawetino. Silezzimon itto kuphi amigaata gaaweton beet mooga tekke kaalonechi programo shaayitune gommooch daane itto iche beetecho bedaana diqqeecho, diqqeechone. Diqqeecho beetoocha wodde miichi beet mooyino, organic beet mooyina roocha boono tii beet mooyino gaawetino. Kuphi beemmogaata meshaali mutaa. Shookicha gallatahon la baaro beeti gooroocha ando ikke baareechooch won gettooch alla baaree goorooch daannet mooyo imirikimmon getemmon gettemmo alla abatiyaanimo beeyehe mo neka beegaata tiijiba. Baaroon tookii beet mon woddon taane mooyo alle inna bushitinoona tuno geyigaata. Bushitinoon wone ta beteseboon tookaa ta beet gooree daggooch tuno geyigaata woddon shalligaach. Gin indamone iniich batti batti Maajina iimmi ba yaw bushitino beete beteseboon tookaa baaro heechaa battinoona. Min betesebooch berehamon Nehaase ciirooch Maaj hammaatu gette beeti ta wochihon Maaji, Maajino yaw mirabo muggudo mirabomon Maaji arooba la awuroplaanon no hammaa beeto Miizaan awuroplaanon yedeqiiqo aroocha makiinano barahone nooriya beetaashoo alle yaw haachi hammit gwaaddenyino. Ayilono beqqach xiibaanone. Bariti qoodo choogeto mullaqato ephi beete aabichi beete aayini beeto beete yabena gubbe aabichoono gaabi ok la hoteelooch hammono gaabi immona yaw dammo woddo dak guyeet mootone yaw manjee beet mo beete, uchee beet mo, eeyo beete gette inna aro gijjo waata Amaarooch maayo maahon min eeyono Kitibooti yalla aronuucha teeppo qechi wodde ya kaaseettoona aro duubee beet Amaarinya duuboon koon duubo gette beetino. Nii waayichino la daanso mo oohe mo battoocha gette haachi haachi kexo beet mo battoocha beetina aro beetaasheeno waano no beqqachete okichino. Okichino. Maaji gette beet beqqa batta at gooro ta hammit goorooch ta hammitooch tuneba gin aro beetaasheeno hayilona bi daas beet iibboon oogii biichino beetino beet beqqa jiibo gar tuneshi ando indaami geeno bekki yaw bekki maayimmo, uchimmo maayina nee baatii beetino beet mon beqqa mulloona waayi noon akkababiina noon dom gijje qochooch nooch gijjoochechi boono gabbazi aabichina gaabichi boono geeji baaritino beet arooch daami kexo bedda yaachi chartee bedda boonanetino aro boono bulleto and taach aallon bekke beetino beet. Le and biicha la baaro baaremmone, baaro beshemmone andon tunegaata barbare gommone waabit iibbeeno beegaata boono keet beetino beegaata boonishich gaabi qum nagaro tizo negeno lan shaashina to dambe moone taarikoo ta getaa beeto oromo shaashaa, ucho shaashaa indeza akkababi hammitimone ta getaa beeto. And gin beqqa Maaji gettete mootimmon hayilona aro beetaasheeno beshit gommon ta alaabeet keqqaa beet irgaa beet mooge. And iniicho tunegaata asho beqqa danneemmi gommona iibboonamon ebichi gommona no yeshigaata gaabi meejo beshiwak yehone kitaamitooch gaabeshi weyim wak yehone beet wocho no beshiwak igre menged aayi beet shalle wotaa beet. La Guudee Inde Qeejjechino ubbe sektere biiroochina shuuniyone, yaabiyone, qopphone tuneban kaatin goorooch woteqina turizime gattooch boono immi beet koonjo baritone inna alla and bi afire Guudooch turizime gattoona boono shuuniyone aalle ne. And ikkikke xaa'ooch boono immi beet xaa'ooch boono beqqi beet mooyina'o gaawetona'one. Beetechon tiijina aye alla baree sekteron, baree sektero beshiyone wey alla ummi qaahone aron tiijiyone gedooch. Ay, ubbe sekterono yaabiyo yaw ikkikke mooyino boono beqqe beet xaa'o beete, boono beqqaan xaa'o beete. And turizimo beshit gommona deggo iche beet. And doyo shaahoochina wodde koonjo iche beet sekterone, goyo wodde koonjo iche beet sekterone, iiwo wodde koonjo iche beet sekterone, gamiyo wodde koonjo iche beet sekterone, koonjo ichaan sekterono aallone. Bullichoono taatone yaw yamo kechi. Waa beet bajeto beegaata, aree bajeto bi daqqidaqqoomona beeti kiraayiteriyo kichaare kiraayiteriyo hinnoonane bajeto iche beeto. Resource shuuno aabi beetane beet gommonane bi iche beeto. Gin and won diinich televizhiinooch koonjo immeton tammaamon. Inni baahil turizimooch, ispoort sekterooch koonjo tammaa beetamone. Kafi konaa kettinon too kaambee bee shalli gochini get. No kitamiton ibchi gommun archoono gaawi wodde gaani no beetete. Archa beddemino. Gin bejet goori raggoch woddo koonjo mena shuuni boono gajiti goodooch. Gaano noo beete yaabenanno yaagito. Men gaanochino gaachiti gizu gooro alli gito. Ebaro woddon tamajubiyane beetin noo beet. Ebtunet goodooch halla noo beet maaji gaanenon. Kichi bekkiyo noo gaawi. Noo adiyo noo gaawi. Tagalichi parti aanaton andika bata meeti gito. Inichi bongadi chaana. Taammet gooran dikkabane gito. Gommon shuuni and bedda hana ebo motacho man ariyaana shin wodde noo beet. Partin gin antabshin mullo naayi. Boono yaa tama doyee ketana boono ammi anet goodooch mullon boono aribeetin noo beet. Ebi chande moyon. Alla moochi gommo shuuna no getana bulliyona boomun beere min no akaali aache beet. Shalli bana parti gommon shuunetin noo beet. Barta hammi waa nokke tuniyan betan dambe maache wat faranjo beddan woddo imiri beetin noo beet. Selezih noo adiyo noo gaawi kitamiton biarche minon hallo noo gaawi nooshi goonche ekiyo noo gaawi. Arooche wotaddan beddim gamiyo noon orane minon. Ikko biyalle mino gamo bi gaawi beet gommooche no gurgutto shayoo chana. Ikke gaallo tourism dejo immona hammon hamma no getana. Giye mooch dihaabe no gezo dengo no gezo keche mo boomo irtiyano gechitino beet gin maach ne gimmona oogeto mon. Bi imirkibeetin noo beet getana. Ittinati goodooch halle gurguttoona kashuniyachone mona gommo shuuna no getana. And asho bagga wochi keche wochi jikin dibeetin noo beet. Daadben woto negaata daadben gudde gal wonne wonna le sir jammarina. Bushit no tabeeta daadben shigo biti beetin noone beeto. Inoocha asho ammina aroocha woda waata abchi beetin noo beet ikkino asho ammi. Men bi bi quyooch biache diggitino quyooch woddo bi gache minon hallo gaawi he gapadu gudona. Hammi beta shota bi e chobzene goodooch. Makinoon bajaajoon bi hammi minon allaachone guttino. Turisto bitone minon alla allaachone bi beemona alla beeti noo beet. Ara shimitte noo taate noo dukkati taawo beete arwaano gommi gachooch noo alla beeti noo beete mankirin tookishooch noo alla beeti noo beete. Ataqalai Kafa beeti gaan woddoone gete dubbi dubbiyooch wodde taarikaawi xaa'e noo beete. Taarikaawi xaa'enon dibbare noochon noo worganaa beeto shune'i. Uumiyo gi'i qanni biti goodooch woddo noo worganaa beeto. Nooch bishono mo gaata wotta. Ebi bish worgana biddim wodde mo noo beete. Gin tunet goodooch an bidda koonjo bichani noone beeto. Andon tunegaata. Tala woddo miyaach baqa shuuniyo bi qaawi and bidda aro beshit moyo and uumi ina. Alono qaawi beeti moyo. Noo alla beeti noo beete shaahiyo da edman and projecto ano chiite wordoona taa kano bi baata beeti wordo projecto jichite. Arooch gaawi ginbaato daqqo guyet mon gedresh amma arooch asho. Darajon guyet taa'ooch kasheere aro yagere chiitere. Bootem arooch wota gamiyo birane mino arooch shuune mallo birane mino. Gurguttoona baatinoo chotona ga Boongi katami astadaadiro wosanet mo shuuno bi qaawi beeti kaato goteno beeti noo beete. Tokki mankirin dechi dubbiyo wosanet mo shuuno bi qaawi. Bune danon tookina. Jikki dufa beetone gidon and ashkisho beeti bootone no bune daawono ya beeto and beddan. And batikka bane bune gimmiton qochana no doo beeto. Bune dan daawo noone buno beete yon gin are daawo kartoona ta tekshooch bituniyan ino and taa'on wochiton. Asheno choota booni chikere daawona. Kaase qoche biti goodooch. Are daawon gaafchi uumino geta xinaato mirmiro bi gi mino bune muziyem tok birane mino halli gaata. Nooksho beet gaano woddo gaacho akyon shi jiro ta mi weebe mino aribe bi konaa kettino aribe bi amino bi qaawi beeti mona beeto. Yaw mashqare baaron tookino geechoochan UNESCOch kobiriyooch noo gadda beet bi jiro beetete. Ubban ujinne mona no kitami too beeti noochi konaa kettino tooki yeshet taarike no. Hala keere boono bekke mino wonna beete i beetootiniyam beeta. Men wonnechon yeshire ando ta dichire hala ando noo beemon. Showeeti koonootone ba'aageete too. Bekkiyooch wodde gijo gero noo gaawi wotta noo gedde mo. Ebi boom yeshet shuunon tooki tunet goodooch yaw arooche tim shalli gonane. Yaw koonjo ta imma beeto gedon. Ebiche. Shagalleton talando nitti gettoche ta digina talando gudooche qanna wodde gaano noo beeto tinooniye. Itona bani keke dubbiyoocha kotet mooyina beeto mono bareena wotta tukki hamoocha shatto mooyina beeyo moocha andi bareena bee and kotet turizme uumiyon halla koti boona meemooch anshaawoochandi geesha eleelo beet dadaat beet and adiwaanom gadaach beet bareena beet teboshin halla boono shiyo alla bajeto alla mogaatona machooni baari qaabresh tuu bee boona meemooch halla tuane amsha. Yeche ton haagoore ikke dubbiyo geesha beete ikke turist da shage daawon uumiyo bi qaawi beeti yamo yechana boonshi tookka dukkiyanu dindoone beeto qeejjishino tookkaane geta ubbe dubbiyoochonandi geesha gettemu eleello beete cattino memuna tunet waasho beete addi beete. Ubbe dubbiyoochoona gishaa begdi gaata haggoor ikke turistee shaggo, ikke turistee shaggee daa umiyo bi qaabi geta, ubbe ubba bi echeti noone beeto. 12 dubbiyoochoona 12 daayino echeteete, boono ikko beddi mooto hamo qaabi geta, beshii moocho aroon tookki yawo bi aafo madrekoochaa toggoochaa beshii abeeno, yaagitii noone beeto. Aree yaameeno shuunee toommooch boono heechee minoon mangistee bajetooche wosanee don godireesh, maachoonii baarireesh, haggoor shuunii abiddi muuno shuunii boonshin qaabiihe. Ebo taa dabbit gommoona ikke kaalli shuunii taa echemmo woddo bi qaabi, achi dabbi dabbi bi daaq undichiibaa mo qaabi. And ash qaato woddo gaamini gaamini waabeetin noone beeto. Turisto waa yaaroo shaggi amo qaabi naa woomosh kettuniyaan beeta, waa wottot kettuniyaan beeta. Gutta keeja wud biqi minno bedda hallo bi qaabi. Ebich aree gommoona gaamichi amo qaabiihe. Turisti shaggoon tookki wot yaw noo bunee daanetiroon tookkiina, bunee umiyoon andoo gaamichi amo noo qaabiihe. Aroon tookki bunee turiizimoon tookki yeshet gommoona ini agen raggooch gutte keejji zuuro shoo waatin noone beeto. Gaazexenyeti mo beete, baahil turiizimooche, ministerooche beddaha waatasheenoo beeteete. Maankiro beddaha hammi ciinni oogetoon worganee boono wootetinoo beete. Boongi shaan beeton ciinni oogetoon boono worganeetinoo beeto. Muna bana gaabichi gaamicho gaa riimo. Galletoon. La andoo ooget noo dabbechino, Kafi Guudee inde qeejjechi doon Indaashawu Kabbada noo gaddaa beeti yaagoo dabbini beeto, and kedduboon barbaraa beeti kedduboon shakki chiirash wottaraa na boon gallam yaagoot na. Ooget noo dabbechino, ta andoo noo qannaayo dabbini bi beetoke and keechoo wottoboon, la wondo noo gaatso mo, la yaabo maccee gaachiti noo xiishoona and wotta noo beeti gooree daggooch bi aafichoono gommoona gaamini shaddee noo waa beeti, noo beeti tan gubbe gattoona goyoona bi aaf la shoo maaqi qammi waani bi maayi bushaartoon xiishi kichi gabiyooch gammi qinaa daggabi giddiyo mo beeti woddi qi bi aaf beeti gooree na'ooch doyaana, noo wotta yaabichoono noo tuno ibashiq maccee shuunee qoocho beeti noo beeti and Yich shaahee deechaa taa beeti goorooch and ikke gochi qeyecho daaddebechoon bechiqeena ambicho daanne taa gaatina, ikke tappa uuche miliyoon birro daaddebechooche daane mootane bi buudooch beeti iberoona gaatoon tajjiineto. And bo mootine gaata la and ubbe gaatoona goyoona, doyoona, barbare moona la and maccee gaachitoon xiishooch alla, la Guudee inde qeejjechino tiitono goodooch tabechoon tijjito halla am shaay shuunee noo shuunee beete. Kono ane amo qaawe mo tijjiboon gatochi. La maccee gaachitinoon jechooch partner waati wodde koonjel beeteete. Areenoon shuunee toommooch heechoone. Uuche adabiyaaf la goyoona, gibrinnoona ibeeti moone beeto. Ikkino yaw goyoona baalagaroon transform gedo geta waatinoo beete. Guttino maaidino, beeta ooch maaidinoon shuunee toommooch heecho qaabiihe, industriin shuunee toommooch heecho qaabiihe, wonno gette, turiizimoon shuunee toommooch heecho qaabiihe, baro digitalization gette beet technology tookki yeshet gommoon shuunee toommooch heecho qaabiihe. Ebi uuche ikonomi gatteeno geta koteteeno ebareenoone geta. Areenoon ubbe qa gattoona yaw konjo mina shuunee toommooch bi heechee minoon hallo qaabiihe. Nooch beet kitaamite hinnoo moona wotta abin shiicho noo qaabiihe beeti moono dabbo qaabi. Poliisi noo shuunee toommooch heechi noo gette minoon beemo, poliisi maach, aageto maach, kuteree nooch minoo beeta chegede biche min shalligo gedo qaabi, min shalligo noo gedde moona. And ikkinoona yaw noo an wodde gaamini showo beet gishaa beget gaata 281,000 idamba hektaaro showo qaawoona yooyoona gochaa kebeeti moona beeti, meen kuboon bare bunoona amoona mun yecheti kitaamito maache geeto. Ebi showeeno coomo boono qiyaachin minoon hallo noo qaabi. And beeti maayaa xoon kettiyooch ikkino ebin showoon qaawoona, yooyoona, mesnoona shuunee toommooch noo heechee minoon hallo noo qaabi. Echireesh goocha noo giddi gaata irtooche keyakkeen beet noone beeto. Guttino goyo kettuniyaan beetina meen goyiraa gooch gabiyoon daggo tuniiti mo, gabiyoocha mo qaabiihe beeti moonoon shalligo gedo qaabi. Noo ani kechi beddi wodde mooyino beeteete, ebareenoon gaafchi gaafchi chaa beeti mo. Yaw yeshee biisho noo qaabiihe beeti moone beeto. Wondi bunee toommo beemo, ad buno ikkin exportoone, shooy laa qoonan waago hayloona dichi beemitinoo beeto. Ikke kiilee buno antume birro bedda bi geche beetinoone beeto. Ikke kuntaalee buno bee gaata balle moone beeto. Ashe kuntaale beegaroone, baazaayoone. Silezi bunee toommo bexiritino daachoon dishiti damba bedaana, minaalbaat bunee ano bedda, girezo bedda beeti mo bedaana, mashaamiya ishi maano ishi gaata wodde daacho birane beetin. An wottano waan dichi waa beeti firaafireen tookki yeshet mo beet. Avokaado, muuzo hayloona gabiyo bi qaabeetinoo beet. Andoo taa shaggi bi ammi beetinoo beet. Silezi aroon gaamicha noo gaata, yaw gubbich agro processingooch hammi hinnoon gaamich bi ammi noo beete. Industriin tookki giishoo sheti yoogo bedda beet moon kobbiya mo qaabe, maaidinoon tookki yeshet moon kobbiyo qaabe, turiizimo kobbiyo qaabe. Noochi potenshaalo amoone imoona, meen potenshaalo tookki yeshet gommoona, kaatiro noo dicheemmo, gabiyo qaabeeti mooyino, gaamiyo duuraanee mooyino ameenoone beeti moon yaw koteti yaameeno, beetaree yaameenoon kobbiyoone beeti shalligoone taam. Shooka cha galletoona ka. La ciiroo waani noo giddaa beeto kechoon tijjimo la and ikke kitaamitoon umiyoochi maccee ibariyo qaawiihe. And noo guudoocho gootet mooyinaa beeteete berooch, and koridere umiyoona, maggoona, katamoona, barbar xaawooch maccoone baarata kachi beeti gommoona woddee na beeteete. Katamoona wa moona and hoteel goofo investmentoona barbar mooyinaa beeteete. La noo guudooch beeti gaannechootinaa ba, bare kitaamitooch beeti gaannechootinaa ba, shooy maach beeti gaannechootinaa ba, noo kitaamitooch waareesh bi umemmooch andit woochoon beshiimmooch mallo, boon aroona yeshiiraa shoo halla beeti shappe mooyino. Areeqana bee gaato kitiiti tijjemmooch, baro biten goodooch baa noo televizhiin mo daabiyot noo gaataroon ellemmone. La Kafi guudoon noo bee gommona ikkinoo yaw beemooch mashaamitoone getaa. Ooge diggittinoo beet. Maccooch ooge gallitoo mo gaayoo. Biin quyeenaa, bi kitaamitoon quyeenaa bi diggittinoo quye beemi gaawo shafiroo beete getan. Ebi badde daniyaanone getan. Ebi gijjoona keriyaanone. Diggittinoo beete, guttinoo, waa shuune mashinooch. Min biichi yaaboon, taachi yaaboon, kibroon biichi beetinoo beete getan. Ebi guttinee ke gijjooy beshiiti moone getan. Keejjinoo wotta, kitaamitoo ayeroo tuneba, oogetoomon mashaamite, kitaamit amiyoo beete. Aaboo beete, aacoo beete. Gaawe ayeroo beetinoone beeto shuune woddoo, shuune beemoo, shuune dichooch, oogetoomo mashaamit kitaamitoo tunoon. Yaw bulliyoona ariihe getaa. Ebzonet goodooch, wodde kaalloo yaw investmentoon tookkii shat gommona, katemoocho tuneba, maggetuggoocho tuneba. Tibet echenoon gaawet gommona, noo daammaa beetinoo beete, betele and, shadde gooroo haach. Wobote yaw woddenoon ceeganootinoone beeto. Kitaamito shiijerenoo tuneba, baddi beetinoo tunegaata. Waate woddenoo daami shuunooch giitinoo beetete, shuunoo guutaraa gobbe chi chaanoo beete, chi chaanoo beetete. Won shinoocha galletoon. Qaamin degoo wotta boon shinoo degeminoone beem. Daamiti wotta. Ala guudi ciinnaan noo beetete. Emi wodde kaalloo noon biiyane beetinoo beetand. Boon katamoon tookkaa, yeshaanu ciini gaata wodde kaalloo ashoo. Boon katamoo akariijaacha beet echoo, bi geddi beetinoo beete, tikikilenya echoone. Biiyenoon tookkii, noo ciinnemoona, ebi beshoo dichoo bi qaawihe. Ebi choota yaw macce iibariyoo qaawihe, iibariyoo geddaanoo beetinoo beete. Beshiina gin, gaannechinoon ataalloona, bootemoona, boonoo umiyoo geeminoon aalloone getaane. Biichi komona woddoone noo aallito. Woraafu woye moona moona. La woraafu wega, waagaa ta wodde mo ino guuti minnoon, wodde noo ceegaa xaa'oo moon meetinoo, darooch shuunetinoo beete, adda. Guudi ciinnaan wona, woddoo itbaate beetinoo, kaba waa shuunoo qaawiyoon. Beemoo qaawiyoon, woddoon umiyoo qaawiyoon, gin xaa'onoo chimme mashwaale he, ibet itbaatoo giddi beetaacheno, itbaatooche kewoo deemoon, immanoo getana. Andila noone itbaataa beeta beeta. Noo immaa shuuni aachoote beet, shalligoonoo gedda beetinoo beete, boomonoo maggetuggoochoo dubbi dubbi oona. Gobaa, dechaa, biit, bulla xaa'ooch, ne wodde xaa'ooch, investmentoo chat, imanutinoone beeto. Are gommona gaacha mi beetinoo beetete, andoon tunegaata, investmentoo tuneem xaa'enoo katemoocho tuneba. Maggetuggooch beetete. Webeet goodooch, gaawuchi shuuneraash, kitaamitonoo degraash, maccoon degraash, boonochi boonoo gaannem boonoo shimmoraneem gaawe shuunenoo beet goodooch. Hechinii noo guudoo beet shiije dichi te gaannechinoo tune beeta. Badde weem gaannechinoo tunegaata. Waa boono qelloono tuneba, ibarenoo tunegaata. Boono shuuneminoo bee gaata, malloo qechune wo beete beet ataallone. Taa getemo. Boono aagaata wotta, taatoona qaawe degoon, noo degeminooch, qanno beete, gaawe commitment beet goodooch, na waa shuune beete beet, ceegoo beshoo qaawiyo, taawanena. Wodde umina noo guuri daqqoona beetete, yaacoo maccoo ikkotte gayi bare gaata dabbeemi hone, yicho waat mooyina'one. Tunebaan gin, biicha shadde beedi mooyina'o beetete and, manchi daniyaadoona, Facebookoona, social mediyoona yeshekkina beeti kikki bacce mooyina'o, Kaf maccoon, Kaf macce qoccoo weeyi potiniyaanna'o, taati yabeedi mooyina'one, taata goodoocha, tagiiriya beet mooyina'o beetete. Yaabechoo naagoo, showe geenoo naagoo, gabeneniho naagoo. Ebi mooyina'o, and illa gooroo de technology shaayi gamini gamini boono miit goodooch alla. Yo mooyina'o wotta shuune mashoonoo, niye kuxo weem, shalligee dichoo bi deeweem goodooch. La mooyina'o neexemooch. La neecho akim kuto beeta, ibaroochina technology daachone. Tunebaan bi neexemooch alla, it beshiimoocho bega tamallo en boon getochi. Yaw, noo kitaamitoon tookkaa yeshat gommona noo ciinnemoona. Wodde gooree naggooch, umaanin wodde mooyinoo beetet. Wodde gooroo ne getan. Yaw, shoona shimmoon halleetooche tijji. Woy giishe begget gaata, taatoo gettebeeto, yaw, mangistoo gettebeetumoo needetooche tiina. Shuuni yabeedim wodde mooyinoo, waa, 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 gedde gandi ni boon shaggitinoo beet. Arooba yaw beet ashoo woddoo echiyaanone. Yaw and technology to no ke, woddoon gaariyaache, and gin technology waat goodooch. Ashi yaw niqaa technology de goodooch, ebo mooyo beete, echoo tii beetinoo beete, echoon yaw kubbiina. Min echoochi temetaatany tunet wochoon imo qaawihe getaa. Bare giitaamitoo dichitoomino chubri chaami noon hallo qaawi. Ebich gommona biinde wochi iibariyoon maccoon iibariyaa woddoo noo meetinoo beete wodder tenoo biiche boono waatinoo beete. Mooya yaagi waat mo tene goodooch shuune bee shuune noo woddoo, bekke gaaw chekket wodde gaam nirtoo beet goodooch he getaa. Gin qaammi gooroochee wotta waati daachenoon shaaddenoo wotanoo jinne mona wodde noo negeta. Aafi gooroona andi hin qaammi gooree daggooch waati mooyinoo jinne mona, wodde taateti mooyinoo beetete. Ebin yecha, manjiya, kuppiya, eche aatoo kadde giyaa noo me gaata, qaammi gooroochi wotta bareenoo shaggito wochi shaggemonoo bi shalligoone beetoo. Ebin la gibenoo shunena biishoone beetoo beetoo. Ellaa ande bichi raggooch wotta, yaw and hin gooroochi maccoo taatoo ane baaquyaanone. Bichi gijjoon woddoo bichi beetinoo beetoo. Gaxara daggoona hammi mi gaata taatoo duudoo saantimo bichaanoo. Iibaariyoona baati, 100 percent gommo kichi diidi beeti maccoo and waa beete. 80 percento, 70 percento, 60 percento kichi. Katamee daggoo choo tane gaata gommo gijjoo kichi hinaa maashinoo deewooti noona daajoo kemooni beetimo, dichi waati noone beet. Ebi tasaatfo gaamin immo bi qaabe. Ebi waa gaata baachi noo kitaamito, noo dichimo. Ebi maachi yaw wosane taatoo na ba, dichimo noo beemo kaachete ebi shalligoo gaamin bi waati gooroochi aroochoo gallee too taa beete. Gubbichoo kuppee gaata noo kitaamitoon kaashen dichimo noon hi beeti shalligoo beete. Ee wotta diche raggooch, yaw gaawe shalligee raggooch, gaawe qabee raggooch ikkoo guttoo keemo wotta, kitaamitoon desh ukkoo aallooch shalligeemo aalli achi beeti gibenoo taa beete getan. Ella daamoochee tiini noo mona iibero, maccoo shalligeenoo get gaata maccee shalligoo noo wodde kaaloo bekke beeti mooyinoo. Alla maccee echoo noo get gaata maccee echoo noo bishaayi beete. And yaw Facebook beeti gooroochi, min, Facebookona gilleseb noon naagoo beeti taanoo, yaw naagete, wodde kaaloo fotoo meletef boono naage beetinoo beete, yaw gutte keejje ashoo woyi uuchashoo, shirtiyashoo 2 miliyoone raggooch bi naagi gaata woddoo taach waayaach. 2 miliyoon ambiche percentoone get gaata, hayiloon giishechoone get gaata, la bulli hoonaa bichi filaagot, bichi qaatoo ceenoo gaata, yaw shuuta bi shuuta mona hammi bi yalle beeti moo Facebook noo tsaafe beeti ella wodde mooyo aalloone. Minalbaat noo maati gijjoo, noo aalliti gijjoo, noo gaajiti gijjoo bee gaata tikikkiloona marajoon tookkii sheeroo gediyoo gaabiye koniyoona. Maroochee maachi murichee machi waaloo neger. Silezih dereegimona hammii na bi yanetana mangisti gijjoo, taatee gijjoo, amo bee gaata echee baan taa tai jammari neger noo. Koniyoona echi bi gaar aseraaro maach waati mooyinoo bee gaata. Gin koteech yaw ashi shalligoon shaddooch ikkeeshoonoo wochaane mona, min mooyo akka misaa akkite mona gubbee waayi gijjoochee beeto bi gaawo gaata gijjoon bee, taatee gijjoo na begesine keshine aalloone ne get gaata wocham Facebook toomooch bi ane beetoo shoo imbe, shoo agbaab aalloon mangisti mamaroo maach, shoo mamaroo maach, bich shoo gaxarooch tuneba katamooch maakaach, ay mamaroo daachaachine get gaata kechi woji bi tsaafo beetinoo beete. Shumetoo, silxaanoo, ukurtinoo taachin bee, ukurtinoo la siraatoo tunaan boyeemo woyi and waa echee bedroo ukurtinoo beri qaawaach. Ella cikka imaachin eemoon shune hakkiyaache hi beeti moocheti yaani deewaachano na wondi wondi kaaraa kaarehine neeti mooyo, wond noo kaaraa beeti mooyinoo beetete getan. La gibenaa ana gaawe shuunee eemo hakkemmone, immi gommona la qoppa wocha, ganne ciinnaani ne deewaa beetoo ne dee emona inkwaan gommooch daane beeti mooyinoo beetete. Ikkikkoo wotali ciinna ne get gaata aroo tuniyaache, maajoo shaayi beeti ashoo wa, enaa la gijjee la ukurtinoo mana gijjoo gaachee beeto, bishaayi beeto, bokkee beeto, manjee beeto, baachee bishaayi beeto beeto. Jikki bakka jikka manjee beeto. Woy finance och auditor aallo, bare finance hisaab saraatinyoo aallo, bare sheer aallo. Bare dabbi beeti maachee auditor, maajee auditor aallo. Ciinni beeti ashoo aallo. Jikka siraato woy maach bakka ketun xaa gijjoo kodechena kicha manjee beeto, bishaayi beetinoo beete. Taachi damoozon inkwaan ambicha shufaaramen tamaa be astadaadaro nacha beeti, taachi chem qochem abelle bee gaata ambicha shufaaramire tiishena taa buuta woyim processo beeto, neger immi jikki bishaayi quxxiina amo hakke beeti mooyo aallo, gin and ashoo bakka aqwaraaci gommona tuneti moo danoonoo gaabi ebi shalligoo waabiya, ay moo tuniyaache bich gommona hakkemmo toonoone, yaani ammona yaw la hammi bich lihoon echi naayina fotoo galabbabate beetinoo beete. Yaw taa toomooch aalli mooyo balle kaaloo bi tsaafamo gaatoona taa toomo woyi mooyo yalle beeti moo bee gaata wotta bi tsaafi, bi tsaafa ya. Yaw sheeroon dabbiti gommona halliti mooyinoo jaas taa, boono echiyaachi mooyo beetaachi bi shalligoo aalle. Gin tuneba naa noochi kitaamitee imeejoon oogetoo group beetinoo beete. Awo, taa tuniyan beetina, gin maccee kibrooch, maccee getsitaawooch gonditi moo beemmo gaatoona, aalliti moo beemmo gaatoona kotee iibbaateena iritoon biishoo hakkiyaacheena. Wodde taawooch aalle hintoonoo, iritoo aalle hintooniyan beeta, mullee moochi hintooniyan beeta, shappee mooyinoo beeta, ebin kooccheena echeena. Aggaaxamoo taa adiyan tabaddaltoo beegaa adiya, bi tabaddaltoo bee gaata akka baddalin nemanoona, akka nemanin baddalin gondin beeti waa gaata beeta. Shooyi maach noo geche min waa wotanooshi wodde oogoogeshooyi geenenoo beetete. Noo booye beetinoo, oogooge tamaariti muhuraaninoo beetete. Noon cici beetinoo, kochi beetinoo, noo gondi gaata noon echee beetinoo beete. Ta geejiti taate gooroochi taa kechiti shalligoon baatoona daammaa beeti, baree woddenoo shalligoon yechaani gondete get gaata iiberoone, yaw gondete geti beetinoo. Ay ukurto taa beeti gooroochi gaawotoo getaam min maalet, ay gaawotoone get, gaawotoo tuniyaache getaam min maalet, noo gullinoona gaawochi taateti gommona ciinna noo maa beetinoo, echa noo maa beetinoo, wotta qoppa noo maa beetinoo. Uucha qoppa noo beetinoo, yaa keejja yaa uucha qoppa noo, abaa qoppa noo beetinoo beete. Riipoort wode shetti damba bedda qoppe bi hammi beeti siraate raggooch noo beete. Jikka hammi mooyo aalle. Silezih aree moon inni taateti gommona biishoo hakke beetina. Kitaamitee noochoo kentin am beetan waati ebi noochi shigoon beddaa na noochi Kafi shigoona koori boono beetinoo beete. Derese mastadaadiro shigoon Kafi shigoona koori, Kafi shigoona ebi koori beeto Kafechoo tuneba baroo tuneba archaach. Gin amonee noonoona shuunoon shaajooch Kafi shigoona bi koori beeto, inin beechi Oromiyooch Gujeraano shigoon, konoo shigoon Kafi shigoona koori immo aalle, Kafecho noone koori beeto getaa noon noo toomooch yaw gonde shalligoo weemooch boono halli beetinoone beeto. Ikki kaaloo yaw woqto deebi beeti moo beemooch, yaa hakke technology waato gaamooch, gaamo gaachooch gin ashoo ta gonde moo bi gaachee beeti noone beeto. La bichi Yeeri boonoshin ariyoon bee mulloo boonoshin bi beechi shalligoone. Noone immo gin noo qicoochee, noo shuunemmi shuunoochee noon gubbichi mooyo aalle, taawuti nemo baree noo tine beeto, bakka noo shuunemmi shuunoo shuunemmoone, taatoone, maccooch noo hallimmoone. Yaw, direct hoona beetino toone, gaawe yechi beqa beetimoon qoppe taatet gommona hamo gaawe aydellem. Demo ta gurmaasheena'one koori beeti qotto akkiyaache, gurmaasheena'o lageneena'o boono koori beetina'o dingoroo beeto gin koori beeti asheena'o noon ikkoochemmi kooroon, no kitaamitoon ariichemmi kooroon, noon baaroon tookki ikkoochemmi kooroon, tookki no dichemmi ine toomooch boono koorimo gaata gaawe. Boono miichi beeti gooroon gaabimooch boono shuunemmo gaata gaabi beeti shalli wotaa beete. Hellachelocha baaroo diggoona bi baaremooch Kafi maccooch itti gallemme qaatoon beshiichiire, shameeno maccoo baaroon baare beddemoon tiichiire no programoon toocoon. Illandi Gannee baaroo Kafi raggooch wogetoomo baari beeti baareena'o raggooche ikkoone. Woddo qaate beeta waa beetoone, woddo wokkitaa asheeno tookki boono baarii beeti baaroone. Baaroo, yaw, no Kafi maccooch tuneba ubbe Itiyophiyee maccooch diggee baaroo, emiree baaroo bi tunemmoch wocho caqaatiyo laa baaroon no baariimoona bi aafoon, yaw, no doyeeti doyo beete aalletoon ceegaa maanjoona uchoona tookkaa emiraa kaachaa no yechaa beetinoone beeto. Ebin Kafi maccooch woddo geto akkiyaach. Yaw, no baariyoo no kiino tuneti goddoocha geto, ebi doyeetimoon gaawuchiina, tookki iibaaree iibaaroo gaabiihe, aalloo aallooch beeto deggiina tookki baaroo gaabiihe, ceegee tookki maamoyo kaayo gaabiihe. Ebich gommona keechi gommona no baaroon no baariimmina'o beemooch ceego beshoo gaayo, baaroo kitaamite deggiitina'o iibitina'o yebe no baarii baaroon no gaabii baaroon no bulli baariimoona. Aradda daggooch wottaa kitaamitoon hukkoo aallooch gaayooch boogooch woddeena'o wosaneetina'o boono shuu gedde be shuraareebeemooch hakkiiye. Ebi shuraaroon taachooch, yaw, poliisoo gaamoona dech beddaa miilishoon tookki darajaa baaroo gaawe koomoon bi baaremooch bi shuune bi shuunee beete tunebaan, gin poliisoon tookki iibaariyoona bi miirito bee gaata kaate poliisoo getoona, aradda gochii iizoona kaaroona booyoona baaroon gaawet mashaamit gommona no baaremooch. Yaw, wochoo beshoo gaayo diggee baaroo, emiree baaroo no bullichoon tune. Oogeti Kafi Televizhiin dabbeech noon dabbi beeti shechito Kafi Televizhiin koochooche baarit baaree qanoone. Gizoon lanaach no baarit baaree qanoona Kafi Guudee Inde Qeejjecho oogeti doono Indaashawu Kabbadin Kafi Televizhiin istuudiyooch deewoona baaroon ciinnimoona barbare boochi kashe kinoona bada yeshe beeti mooyina'on tiijja, no kaacheti yaagooche gaamin doon danemmo toosh ne danetoote beeti gibanoona ta baana beeti lanaach no qanoo hiniya boona. Ta Belaachewu Belaayi, kaameroona wotaa Abeel Tesfaayina ikkotaa qannee istuudiyooch yaagoon no geddito, baaree no istuudiyoo kochiina'one tookki yaagoon geddite ubbinoona mullooche oogicha gallataa bella. Baaroo diggeecho, emireecho, gallemme qaateecho bi tunemmoch no qaatoone. No guudee inde qeejjecho doono Indaashawu Kabbada no ceegoon bi istuudiyooch waamoona tiichi beeti shalligoon biiroon teshimmet iibbitooch Kafi Televizhiin shigoona, no Kafi maccee shigoona oogichaa gallatoone yiimba. Ta oogichaa gallato. Ishi. Pochito, pochobete, no bolicho, kopiesha, dambewa, pochobete, no bolicho, kopiesha.